Jouj im jijet ippān doon. Kaṃṃoolol Chairman eo an Kajoor Wōt Wōr bwe eparok in letok bwe in bōk kuṇaō ilo iien in. Kaṃṃoolol ri-tōl ro jet ṃōttan kab Kajoor Wōt Wōr Jemdoon. Kaṃṃoolol kōrā rein, kobaḷọk wōt ilo naan in kaṃṃoolol ko an tikōni kōn ut kein kōmij ṃarōki ilo jibboñ in rainin ak raelepḷọk rainin. Aolepāmeañ rūkaki kab kōrā ro ippāmeañ. Koṃeañ lukkuun eṃṃool kōrā ro kōn juon jerbal eṃṃan. Aḷe, ejabwe jea. Jej lōñḷọk wōt im ejjañin jeṃḷọk an eddekḷọk eklejia kein. Ṃae iien enaaj jañ jilel eo, ekwe ejeṃḷọk an eddekḷọk. Ṃōn jar ko Mājro redik kiiō. Ṃōn jar eo me jekar ba elukkuun ḷap im emaroñ accommodate aolepen eklejia ko Mājro ilo iien combine, edik. Unin kōnke tōre ko ak jar ko ilo tōre ko raar jab reiṃaanḷọk ilo vision eo an rūkaki eo adeañ. Eṃōj, ñe ej wōr vision, jen jab limit e, ak jen kōtḷọk bwe en kōṃṃan ekkar ñan kōṇaan eo an Anij. Im kaṃṃoolol Anij bwe ejjañin jeṃḷọk an bōktok armej ñan lọmọọr. Ṃokta jān aō naaj meḷọkḷọk, ikōṇaan, naan in kaṃṃoolol renaaj itok ālikin iien in. Ak ñan kōṃṃan bwe en jab baj aetok adeañ pād ijin. Ilo jidik wōt naan in kain report, ijeḷā ke koṃ ar jab pād ilo jemdoon ko jet, ikōṇaan baj bōk jidik iien, eban lukkuun aetok. Im kaṃṃoolol Anij kōn an bar bōktok armej ilo side ko ruo, ilo Wōdde Jeppel kab Rijo Mukot. Jet iiō rej mootḷọk, kōm ar kōjerbal jet eṃ redikḷọk jān joñan kein. Jebar jako im ḷak itok, rej kōjerbal jet eṃ ko me reḷapḷọk jān ijin. Ak eobrak armej. Im unin aō lukkuun confirm e ke ejjañin jeṃḷọk an Anij bōktok armej. Ekar jet raan ko meñe rekadu, ak ekar jet raan ko rekar bōktok kōjeraaṃṃan, im eḷaptata naan in katak kab kwaḷọk an rūkaki ro ilo kar Rijo Mukot im Wōdde Jeppel, ekwe ejjeḷọk bar oktak kōn naan in katak kab kwaḷọk. Ekwe juon, men in bwilōñ eo ṃoktata im eḷaptata bwe lañ ej eṃṃakūt, an armej ukeḷọk. Elōñ rekar itok im ukeḷọk. Kein karuo, jekar jab ba ren itok bwe ren ṃōttadeañ ilo doulul in, jemdoon in adeañ. Ak ke ejeṃḷọk kweilọk ko, ak raan ko, ñan kakaduuki, rekar kūrḷọk rūkaki rein bwe ren kōjota ippāer. Im unin kōjota eo, āinwōt aō ba, jān naan in kwaḷọk kab katak an rūkaki ro, ekōṃṃan bwe armej ren eṃṃakūt jān bar jet eklejia ñan bar jet eklejia. Ij jab bwe in lelōñḷọk etan doulul in an Full Gospel. Ak kwōjeḷā men eo rej lukkuun reiḷọk ilowaan kōn ad katak kōn men eo eṃool jān Baibōḷ eo. Eñin unin an kar rūkaki eo jemādeañ, āinwōt aō ij ḷōmṇakeḷọk. Ña ij tōmak ejiṃwe, unin an kar likūt etan eklejia kein Full Gospel, kōnke jen jab etal jān Baibōḷ e. Jen pād wōt ilo Baibōḷ e im katak jān Baibōḷ e. Kōn men e rej baj itok im bwebwenato ippān rūkaki ro. Ak eñin men eo ekar kaṃakūt, ejjab kōnke Atmi ekar wōj, ejjab kōnke Tepro ekar wōj. Ak kōnke rej kab roñ jet katak ko rej jañin kar roñ. Im rainin rej jar ippān Atmi, im rej jar ippān Tepro. Jekar jab tok im kanōk tok er, im kūnoor tok er, ak āinwōt aō ba, rej reitok im lo jet katak ko me rej jañin kar katak kab roñjaki. Jete ej ṃōṇōṇō kab lañlōñ en ba amen. Eo, men eo kein kajilu, āinwōt aō kar ba, ejjab bōjrak an armej itok. Ke kōṃro itōn eṃṃakūt jān Joshua, jet iaan ri nana ro me kar ṃōtta ilo kain an rajen, kain e, buñ jerkak iturun iaḷ. Rej tok im ba ke, rikaki, kwōj etal wōt ak kōm kajiṃwe mour in pālele. Joḷọk bōd bwe eruṃwij, ak kōn an ruṃwij aṃ pād ijin, ak eṃōkaj aṃ eṃṃakūt jān ijin. Kwōnaaj roñtok ennaan ke eṃōj aṃ kajiṃwe mour in pālele, eṃōj ukeḷọk. Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin. Ej baj itok wōt iien ad bwebwenato ālikin iien in. Āinwōt ad roñ ke ewōr ro ri kwaḷọk im ke iar meḷeḷe in kar leḷọk bwe wheel in kwaḷọk. Ak kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin. Aiseia 46 jebta, inaaj ṃōkaj im bōkḷọk kōjeañ kiiō ñan Aiseia 46 jebta, im naaj kōnono ippān doon 3 eoon ḷọk ñan 13 eoon ko. Iar ḷōmṇak ta in kar kōnono kake ilo iien in. Iar kōṇaan bwe in bōktok jet eoon ko me rekanooj in pidodo im ḷak ṃōj kanooj in pidodo ñan meḷeḷe kaki. Bwe jen jab jepḷaak jān ijin im wōr wōt tarpok ilo būruod ālikin ad roñjake ilo jibboñ in ak raelepen ḷọk rainin. Ṃokta jān ad kōnono eoon ṇe, inaaj kōjeḷāik rikaki ro ke license ko ami rej dedeḷọk, jouj im itok im bōk ippān ri jeje, bōtaab kwōj aikuj in kōḷḷā oṇāān ṃokta jān aṃ bōke. Jete rikaki ej ṃōṇōṇō en ba amen. Ñe eṃōj service jouj im itok im claim-i men eo wōjaṃ. Im ñan ordained minister ro, ak kwōmaroñ in kōṃṃan kōṃṃare ijo kwōj pād ie. Bōtaab itok im bōjraktok ippān, bōk meḷeḷe ippān, im ḷak ṃōj leḷọk jāān eo aṃ ñan e. Ilo 46 jebta ilo bok in Aiseia, 3 eoon ḷọk ñan 13. Jete eṃōj an loe? Ak ukok ṇe ṃokta kōjeañ ej kōnono, im raṇe jet rej kōjerbal ukok kaṇe jet, jouj im ḷoor wōt naan kaṇe rej waḷọk ilo Baibōḷ ṇe kwōj kōjerbale. Koṃwin eọroñ eō, O iṃōn Jekob, im aolepen bwe en iṃōn Israel, ro iar jepak er jān iien aer ḷotak, im bōk er jān iien aer mour, im ñan iien ḷōḷḷap, ña e, im ñan iien ami uwan, inaaj inekḷọk koṃ. Iar kōṃanṃan, inaaj jebweḷọk eok, ak aet inaaj bōkḷọk, im inaaj kōtḷọk. Jete ej ḷoor wōt ña? 5 eoon. Ñan wōn koṃ naaj kajjioñe eō im kōṃṃan eō āinwōt, im keidi eō bwe kōmin āinwōt juon? Ro rej diabie gold jān bōjọ eo, im pound silver ilo kein pound ko, im kōjerbal juon ri-kōṃṃane kōn gold, im ej kōṃanṃane juon anij. Im rej buñpedo, aet rej kabuñ. Rej inekḷọke ioon aeraer, im bōkḷọk im kajutake ilo jikin, im ej jutak wōt, ejāmin ṃakūtkūt jān jikin. Aet, juon emaroñ in kūr ñan e ijoke eban uwaak ak lọmọọren e jān jorrāān eo an. Hallelujah. Ralitōk ñe kwōj ḷoor wōt ña. Koṃwin keememej men in im make kwaḷọk koṃ eṃṃaan, koṃwin bar ḷōmṇak kake, O koṃ ri-bōd. Koṃwin keememej men ko ṃoktata jān indeeo, bwe ña Anij im ejjeḷọk bar juon. Ña Anij im ejjeḷọk āinwōt. Im ij kwaḷọk jeṃḷọkin jinoin, ak jān jinoin, im jān iien āliktata ak ṃoktata, men ko jañin kōṃṃane. Im ij ba, aō pepe enaaj jutak, im inaaj kōṃṃan aolepen kōṇaan ko aō. Im kūrtok juon bao ālej jān rear, juon armej an aō pepe jān juon āne ettoḷọk. Aet, iar kōnono, inaaj barāinwōt kaṃoole. Eṃōj aō pepe kake, inaaj barāinwōt kōṃṃane. Koṃwin eọroñ eō, koṃ eo ekajoor būruem, ba būruemi, koṃij ettoḷọk jān wānōk, inaaj kepaaktok aō wānōk, ejāmin ettoḷọk, im aō men in lọmọọr ejāmin kōttar. Im inaaj likūt lọmọọr ilo Zaion ñan Israel aō aiboojoj. Anij Jememwōj ilañ, kōmij kaṃṃoolol eok bar juon alen ilo iien in, ṃokta jān am itok ñan naan eo. Ña ij jar bwe kwōn liāpe kab kajjipọkweik aolep ḷōmṇak ko reutiej im jabdewōt pepe im ḷōmṇak renaaj itok jān ri-kōjdat eo im enaaj bōbrae aṃ katak ippān doon. Jipañ karijeraṃ, ejjeḷọk jabdewōt ilo e. Jipañ kōm jān lōñ ñan ṃaan eo me ejabwe naan ñan kōmeḷeḷeiki im ejabwe meḷeḷe ñan aṃ bōke. Kōmij aikuji Jetōb Kwōjarjar eo me kwaar ba kwōj ilọk im enaaj itok āinwōt juon aṃ rikaki. Kōn men in ña ij jar bwe kwōn kōmeḷeḷeik naan in ñan kōm. Kōtḷọk ro rej pād ilo lokjak im rej jañin lewōj mour ko aer ilo iien in. Juon ak lōñḷọk. Ejjeḷọk aṃ pere ke naan eo enaaj ilọk, eban jepḷaak ilo ejjeḷọk, ak enaaj ilọk im kōṃṃan ekkar ñan kōṇaan eo aṃ. Āindein kōmij jar ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Ak ij jab jeḷā ewi wāween aṃ ḷōmṇak kōn eoon kein. Ak kwōjeḷā naan in kōnnaan ko kiiō, rekanooj in related ñan eoon kein. Amen ke? Naan ko me ro rekar itok im jutak ijeṃaan im testimony kōn an Anij eṃṃan ñan mour ko aer. Āinwōt aō ba jān eoon kein, ikōṇaan bwe jen ḷōmṇak kōn Anij in jej mour ñan e, im ebar ejjeḷọk ijellọkun. Jete ej tōmak ejjeḷọk bar Anij ijellọkun Anij in jej mour ñan e en ba amen. Ilo Kalliṃur Ṃokta ewōr jilu anij ko eḷap an armej ro ilo Kalliṃur Ṃokta kabuñ ñan er. Juon Beal, ruo Molek, im anij eo kein kajilu, ej Mammon. Errein anij ko rekar popular ilo tōre ko an Kalliṃur Ṃokta. Ak imaroñ ba, ilo tōre eo Anij ear kadiwōjtok armej ro jān Ijipt im bōkḷọk er ñan āneen kalliṃur. Bōtaab anij kein, jet iien ke, āinwōt an Baibōḷ in ba, jekar kōnono. Jet iien rej inekḷọk er ippāer. Jet iien rej kajutak er im kōnono ñan er, ak rej jab maroñ in respond kōn ta eo armej ro rej kōnono ñan er kake. Ekwe, errein anij ko rekar buñbuñ im popular ilo Kalliṃur Ṃokta. Meñe raar roñjake kōn Anij, eo me Aiseia ej ba ejjeḷọk juon āinwōt e. Meñe raar roñjake, meñe raar meḷeḷe kake im jeḷā kajjien, ak raar pād wōt im pen būrueir. Kwō tōmak ke ej wōr wōt rainin? Rej pād wōt im jañin tōmak ke ewōr juon Anij im ejjeḷọk āinwōt e? Kwōmaroñ ba, rikaki ewi wāween ke ña ij jar ilo Sunday otemjej, kaṃṃoolol Irooj. Ak bōlen kajjitōk in ñan eok, kwōnañin ke lukkuun jeḷā kajjien Anij ilo mour eo aṃ? Kōjeañ ej lale eoon kein, inaaj kajjioñ kaṃōkaje rikaki Will, bwe in jab bōk minit kaṇe aṃ. Inaaj kajjioñ joñan wōt aō maroñ. Eoon 3. Lale ṃōk eoon 3. Ej ba, koṃwin eọroñ eō, O iṃōn Jekob, im aolepen bween iṃōn Israel, ro iar jepak er jān iien aer ḷotak. Jān iien eo kwaar ḷotak. Jete ej roñjake? Jān iien aer ḷotak im bōk er jān iien aer mour. Ej meḷeḷein, jān iien eo jaar ḷotak, juon armej ear ḷotak, ñan iien eo ej eṃṃakūt jān mour in, ej pād wōt im juon Anij ej jañin oktak. Koṃ ij ba, 48 iiō ilo ṃool jān jinoin aō birthday ñan rainin, Anij ej jañin oktak. Meñe jimattan in iiō kein 48 iar jab kōṃanṃan ankilaan Anij. Meñe jimattan iar mour ñan Anij, ak ej pād wōt im juon Anij ej jañin oktak. Ta eo ri jeje ej ba, jān iien aer ḷotak iar bōk er jān iien aer mour. Eoon 4. Lale eoon 4 ej ba, im ñan iien ḷaḷḷap ña e, im ñan iien ami uwan, kain eo aō, inaaj inekḷọk koṃ, iar kōṃanṃan, inaaj jibwe ak jepakḷọk, aet inaaj bōkḷọk, im inaaj kōtḷọk. Jete ej roñjake? Jete ej roñjake? Kiiō kajjitōk eo in, wōn eo, āinwōt an waḷọk ilo 4 eoon, wōn eo koṃ naaj compare ñan e? Lale 4 eoon. Ej ba, im ñan iien ḷaḷḷap ña e, im ñan iien ami uwan inaaj inekḷọk. Hallelujah. Ej meḷeḷein bwe jān iien eo jaar ḷotak. Iar ḷotak ilo April 15 raan. Jān iien in ñan kiiō, Anij ej pād wōt im jañin oktak. Meñe ewōr jidik uwanjo, ej kakōḷḷein ke epaak aō ḷōḷḷap. Ewōr juon armej ear itok im ba, rikaki, en uwan kaṇ aṃ wōt, uwan kaṇ an Will. Iba eṃṃan, ak eḷap an mejān Will jān ña. Eṃṃan ak nana, Anij ej jañin oktak. Amen ke? Jān iien iar ḷotak ñan rainin, Anij ej pād wōt im juon Anij. Jekdọọn ta eo kwaar kōṃṃane ñan Anij. Jekdọọn ta eo kwaar kōṃṃane im lukkuun kōnanaik im lukkuun rupe būruon Anij. Ak Anij ear pād wōt im yokwe eok. Jutak ṃōk, rikaki Larry. Wōn eo juon ear kwaḷọk eṃṃan an Irooj? Leḷḷap eo? O, rikaki Jino. Jutak. Leḷḷap eo juon? Jutak. Anij ej jañin oktak. Jān iien kwaar ajri ñan kiiō, meñe elōñ uwanjo, Anij ej jañin oktak. Jekdọọn nañinmej rot kwōj jetṇaake, ak Anij ej jañin oktak. Ej pād wōt im juon Anij in inne, rainin im ñan indeeo. Jekdọọn ñe metak menono, jekdọọn ñe cancer, jekdọọn ñe problem kidney, ak Anij ej jañin oktak. Ewōr uwaak ñan nañinmej ṇe aṃ, rikaki, jinō rikaki. Ewōr uwaak ñan nañinmej ṇe aṃ, brother rikaki. Im ewōr uwaak ñan kwe, jinō. Ñe ear wōr uwaak ilo raan eo inne, eḷaññe ear lōñ uwaak ñan ro nejin Israel, ke ear naajdik er, ke ear keidaak er, ewōr uwaak ñan nañinmej ṇe ami. Jouj im jijet. Anij ej jañin oktak. E? Ej ba wōn koṃ naaj compare ñan eō? Uwaak eo ejjeḷọk. Koṃṃool rikaki, ejjeḷọk. Meñe kwōnaaj wanlōñḷọk ilo men in jeraaṃṃan ak Anij ej jañin oktak. Meñe kwōnaaj wanlaḷḷọk ilo men in jeraaṃṃan ak Anij ej pād wōt im eṃṃan. Devid ej ba naan kein ilo 23 Sam eo an, meñe inaaj wanlaḷḷọk ilo koṃlaḷ in annañin mej, ak ijāmin mijak jabdewōt nana, bwe wōn eo ej pād ippān? Anij eo, ej Anij eo an rainin. Ej jañin oktak Anij. Amen ke? Eñe Aiseia ej ba, jān iien eo iar ḷotak, ekar inekḷọk eō im bōkḷọk eō. Ejjab āinwōt anij ko jet raar kōṃṃani jān gold, bōktok im kajutak er, kajijet er, im kōnono ñan er, ewōr lọjilñier rejjab maroñ in roñjake ta eo rej kūr ñan e. Ewōr peier rejjab maroñ in erḷọke bwe ren tōpar men in aikuj eo. Ewōr mejāer repilo. Ak Anij in ad, ejja ri jeje āinwōt ej ba, ewōr lọjilñin, ewōr mejān, ewōr pein bwe en tōpar men in aikuj ko ad. Ba ñan armej ṇe ituruṃ bwe Anij ej jañin oktak. Jete ej tōmak en ba amen. Eoon 7. 7 eoon. Kōnono ṃōk. Ej ba rej inekḷọk e ioon aeraer, im bōkḷọk, im kajutake ilo jikin, im ej jutak wōt, im ejāmin ṃakūtkūt jān jikin, aet juon emaroñ in kūr ñan e, ijoke eban uwaak, ak lọmọọren e jān jorrāān eo an. Eñṇe ej Baal, eñṇe ej Molek, im eñṇe ej Mammon. Anij ko rejjab maroñ in lọmọọren er. Ewōr juon eṃṃaan ekar itok ñan airport in Mājro. Ijeḷā ke eṃōj ami roñjake bwebwenato in. Check in bwe en uwe ilo United. Im ke ej jibwe tok hand carry eo an, ri jerbal eo an United ej ba, ta ṇe ilo bag ṇe aṃ? Ej ba, anij eo aō. Ri jerbal eo ej ba, bwe enaaj kain anij rot ṇe kwōj kakukuki? En kar anij ṇe en kar kakukuk eok. Ejjab āinwōt Anij in ad. Ej bōk kōj, jān iien eo jaar ḷotak ñan rainin. Im eban jeṃḷọk wōt rainin, ak enaaj bōk eok ilo awa kaṇ ilikḷọk ñan jeṃḷọkin iien. Eñin Anij eo ej yokwe kōjeañ. Eñin Anij eo ej lọmọọren kōj im ej kea kōn kōj. Im ekōṇaan tōpar men in aikuj eo aṃ. Jekdọọn men in aikuj rot. Amen ke? Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij ilo jibboñōn in rainin. Kaṃṃoolol Irooj. Im men eo kein kajilu, ikōṇaan bwe jen kōnono eoon kaṇe wōj laḷ. Eoon 8, 9, 10, 11, im ilij bōjrak ilo 12 eoon. Jete ej ṃōṇōṇō? Kōnono ṃōk, eoon 8. Ej ba koṃwin keememej men in im make kwaḷọk koṃ eṃṃaan ke ta ṇe, eṃṃaan ke, eṃṃaan ke. Koṃwin bar ḷōmṇak kake, o koṃ ri-bōd. Koṃwin keememej men ko ṃoktata jān indeeo, bwe ña Anij im ejjeḷọk bar juon. Ña Anij im ejjeḷọk āinwōt, im ij kwaḷọk jeṃḷọkin jān jinoin im jān iien ṃoktata men ko jañin kōṃṃane. Im ij ba, aō pepe enaaj jutak, im inaaj kōṃṃan aolepen kōṇaan ko aō. Amen ke? Ej ba, inaaj kōṃṃane aolepen kōṇaan ko aō. Kwōjeḷā? Anij ej ḷōmṇak kōn kōj. Ewōr an ḷōmṇak bwe en kōjeraaṃṃan kōj im jab kōjerataik kōj. Im kiiō Aiseia ej ba, naan kein, ilo an kar record e ta eo Anij ear ba ñan e, ej ba inaaj kōṃṃan aolepen kōṇaan ko aō ṇae koṃ. Ba ñan armej ṇe iturūṃ ba, ewōr an Anij ḷōmṇak bwe en kōjeraaṃṃan eok. Kiiō ta eo ej kōṃṃane, ta eo ej ba, ej ba inaaj kōṃṃane aolepen kōṇaan ko aō. Eṃṃan ke? Eṃṃan ke? Ej juon Anij eṃṃan. Ej ba ilij kōṃṃane kōṇaan ko aō kōn koṃ. Ewi kōṇaan an Anij? Bwe en kōjeraaṃṃan kōj. Amen. Juon iaan men in kōjeraaṃṃan ko ñan mour ko ad. Ejeje etad ilo bok in mour. Ejjab men eo kwōj ṃōṇōṇō kake in ke? Ij lōke ña ṃōṇōṇō bwe ejeje etaṃ ilo First Marshallese Full Gospel Church. Men eo jej aikuj in ṃōṇōṇō kake in kōnke ejeje etad ilo bok in membership eo an eklejia eo an Jisōs Kraist ilo raan kein āliktata. Juon iaan men in kōjeraaṃṃan ko ej uñūr kōj jān nañinmej. Juon iaan men in kōjeraaṃṃan ko ej kake ṃōñā kab dān ioon tebōḷ ilo kapijuknen. Ijaje bōlen ejjab lukkuun waḷọk ilo aelōñ kein reḷḷap kōnke ej jet jikin ko me rebuñ peḷọk kōn ṃōñā kab dān. Eṃōḷaṃōj, dik wōṇāer. Ak kwōjeḷā kōm ej itok jān aelōñ ko, io kwōj reilōñḷọk kōn wōṇāān raij. Jet iien kōm bane, ejjeḷọk ñan am afford e bwe en wōr. Ak jej kaṃṃoolol kōnke ewōr juon Anij ej kake. Ear ba iban kōtḷọk bwe koṃwin ri-atajinemjen. Ej meḷeḷein āinwōt ro ejjeḷọk jemāer. Ak ej ba ilij pād ippemi iien otemjej ñan jeṃḷọkin laḷ. Ejjab ba ñe ejeṃḷọk kiiō, ebōjrak. A chosen supply eo an, enaaj pād ñan indeeo. Jete ej ṃōṇōṇō? Jete ej ṃōṇōṇō kōn Anij in ad eban kōtḷọk bwe jen make iad en ba amen? Wōnṃaanḷọk wōt. Jete ej pād wōt ippa? Kaṃṃoolol Irooj. 11 eoon. Im kūrtok juon bao elāj jān rear, juon armej an aō pepe jān juon āne ettoḷọk, aet iar kōnono, inaaj barāinwōt kaṃoole. Ba ñan armej ṇe iturūṃ ba, Anij ear ba, im enaaj kaṃoole. Meñe ewōr iien ko repen, ak jab meḷọkḷọk bwe ej bōk kōj bwe jen etal ilo ankilaan Anij. Jet ri-Kristian ke eḷak ruṃwij ke rebbeer. Rekappok jipañ ilikin jipañ eo an Anij. Elōñ ri-Kristian reḷak itok ñan point in ebbeer, rebōjrak jān aer kūr ñan Anij. Anij eo me ej ba, aō pepe ke ilij kōṃṃane. Jekdọọn ta? Laḷ wōt eo 12 eoon. Koṃwin eọroñ eō, koṃeo ekajoor būruemi, koṃij ettoḷọk jān wānōk, inaaj kepaaktok aō wānōk im ejāmin ettoḷọk, im aō men in lọmọọr ejāmin kōttar. Im inaaj likūt lọmọọr ilo Saion ñan Israel aō aiboojoj. Kiiō ilij kōnono ñan ro rej jañin leḷọk mour ko aer ñan Jisōs. Anij ej pād wōt im juon Anij ej jañin oktak. Kwōj lo ke ta in ej ba? Ej ba, koṃij ettoḷọk jān wānōk, ak inaaj kepaak aō wānōk ñan koṃ. Bōlen kwōj ḷōmṇak kōn ḷōmṇak in, bōlen ejjeḷọk iien, bōlen e too late ñan aō kōṃṃane decision eo aō kiiō. Ak Anij ej jañin oktak kōn ta eo ej plan e ñan mour ṇe aṃ. Jeḷā men eo ej kōṃṃan bwe armej ren jab tok ukeḷọk ilo mour ko aer, ej er make. Kōn kōṇaan ko aer make. Ak Baibōḷ ej ba Anij ej jutak, ri jeje, ri jilōk Jon ej ba ilo Revelation eo an, ej jutak ilikin an aṃ aor im ej kōḷḷaḷḷaḷ. Joñan an epaak, ñe kwōnaaj kōpeḷḷọk enaaj deḷọñ ilo būruōṃ. Amen ke? Ekwe, eñin Anij eo ad ej jañin oktak. Ej pād wōt im iọkwe eok. Ej ba inaaj kepaaktok aō wānōk. Im ej kōttar eok. Hallelujah. Amen ke? Anij ej jañin oktak. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan ñan ad bar kakememej doon, ṃokta jān ad jepḷaak jān ijin im ilọk ñan zone ko jej itok jāni, jej bar kakememej doon ke Anij ej jañin oktak. Jouj im meḷeḷe men in. Ñe elōñ men ko repen kwōj iiooni, ej 24 awa. Amen ke? Ej kōttar eok. Jab kūr rikaki eo aṃ. Bwe rikaki eo aṃ emaroñ in likjab. Baibōḷ ej ba, jined emaroñ in likjab, ak Anij eban. Amen ke? Amen ke? Hegar. Ekar end up ilo juon problem. Ekar kalimjek mour an, kalimjek ajri eo nejin. Im plan eo an, bōkḷọk im joḷọk iuṃwin wōjke eṇ. Ak Anij ej ba, ij loe. Jepḷaak im bōke bwe ij lo problem ṇe aṃ. Ta eo ewaḷọk? Anij ekar kōjparok e kab likao eo nejin, Ishmael. Ñan rainin, ej juon iaan bwij ko reḷap ilo Middle East. Ej jab kōn wōn e, ak kōn ke Anij ekar loe. Ej ba, iar loe. Ej meḷeḷein bwe ej juon Anij ej loe. Kwōtōmak ke Anij ej lo men in aikuj eo aṃ? Kwōtōmak ke Anij ej lo problem eo aṃ? Ak kwōtōmak ke Anij ej lo ke ejjeḷọk kobban wallet ṇe aṃ? Ñe ejjeḷọk kobban wallet ṇe aṃ, elōñ an ḷe jāān. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo ālikin raelepen rainin. Baibōḷ ej ba ilo bok in Sam, 119 Sam, im 1 im wōnlaḷwōj. Baibōḷ ej ba, ejeḷā ḷōmṇak ko ad, ejeḷā naan eo ṃokta jān ad kwaḷọk. Ejeḷā jijet jutak ko ad, ejeḷā men otemjej kōn ke Anij in ad, ejeḷā men otemjej, ej jab oktak. Ejeḷā problem eo aṃ, ej lo ilju kōn kajoor in aiboojoj im naan eo an. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Anij in ad ej jab oktak. Ej juon Anij ekajoor bōtata. Āinwōt an rikaki ekar kōnono kake. Im āinwōt an Aiseia iuṃwin kapit an Jetōb Kwōjarjar. Baibōḷ ej kōnono naan kein ke Aiseia ekar loe im lo kapit eo an Irooj im ekar jeḷā, ekar meḷeḷe kōn Anij eo jej mour im jerbal ñan e, ej jab oktak. Jete ej errā, en ba amen. Leḷọk elōñ kabbokbok kōn ke Anij ej jab oktak. Kaṃṃoolol Anij, jekar roñjake kōn Anij in jej mour ñan e. Ej jab āinwōt anij eo me ej kōnono kōn Baal. Ak ej āinwōt Anij eo an Jedrak, Mijak im Abednego. Anij eo ewōr mejān im ej loe problem eo an. Im Anij eo ewōr lọjilñin im ej roñjake ad kūr ñan e. Im Anij eo ej pād ijoko otemjej im ejeḷā men otemjej. Anij eṃṃan. Iien otemjej. 13 eoon, ña inaaj wōnṃaanḷọk wōt im continue-ki im joḷọk aō bōd ippān MC eo, ak eñin men eo kōmro naaj kōṃṃane. Būruōmro, juon wōt amro topic. Iar bwilōñ, iar lukkuun bwilōñ kōnke, ke ña ij etal im kōnono ñan e, ekar kōnono point ko an, iar ba point ko aō kaṇe. Etal point ko kwōj kwaḷọk kaki kaṇe. Kiiō in ej itok kōn juon point. Kabbokbok, kabbokbok. Amen. Amen. Anij eṃṃan. Ijeḷā ke ewōr karōk ko ak kaṃṃoolol Anij ilo iien in, jej jab kōṇaan bōk eḷap iien, kaṃṃoolol Anij. Jen lale eoon 13 im ña inaaj jibwetok. Inaaj kepaak aō wānōk, ejāmin ettoḷọk, im aō menin lọmọọr, ejāmin kōttar, im inaaj likūt lọmọọr ilo Zaion, ñan Israel aō aiboojoj. Ilo bar juon wāween ba, eklejia aō aiboojoj. Eklejia eo an Jisōs Kraist, erreo im kwōjarjar, eṃōj kōjenolọke, im ej lōtlōt ñan ḷeo an, im ejjeḷọk meerep eḷḷoktōktōk ippān. Eklejia eo ilo kalliṃur ṃokta, ilo āne jeṃaden, ej Israel. Eklejia eo ej meḷeḷein, kwe kab ña, innām kiiō ej ba ijin. Lale naan ṇe, ej ba, inaaj likūt lọmọọr ilo Zaion, Israel ej aō aiboojoj. Kwaar jeḷā ke Anij ej apple, Baibōḷ ej kōnono ke Israel ej apple in mejān, ej kōnono kōn kōj, kōj jej apple in ijun mejān Anij. Meḷeḷein kwōḷak etetal ijeṇ ej jāle eok. Ej lale menin kōṃanṃan eo an. Eṃṃantata im ejenolọk. Eṃṃantata eḷap an special ippān. Eṃṃantata im Anij ejjab kōṇaan bwe en pād ettoḷọk. Anij ekōṇaan bwe en itok, bwe en maroñ in, Baibōḷ ej ba, en maroñ in jeṃdoon ippān. Jen leḷọk ad kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Anij. Jete ej ṃōṇōṇō en ba amen. Eoon 13 wōt ña inaaj bōke ijin, ej ba naan kein. Ej ba, inaaj kepaak aō wānōk. Eñin men eo Baibōḷ ej kōnono kake. Inaaj kepaak aō wānōk ñan eklejia eo. Baibōḷ ej ba ejjeḷọk ruwānōk, ejjeḷọk juon. Kōn tōmak ilo Jisōs Kraist, armej remaroñ in wānōk. Jete ej errā? Kwōmaroñ in member in eklejia kein an Full Gospel, ak ñe kwōban member in eklejia an Jisōs Kraist kōn wānōk eo an, leḷọk kabbokbok. Kaṃṃoolol Irooj. Inaaj kepaak aō wānōk. Wānōk ej juon iaan men ko eḷap an aorōk bwe kajjojo ri Kristian ren pālpel kake ak ren kōṇake ilo mour ko aer, kōnke ejjeḷọk ruwānōk, ejjeḷọk juon. Jisōs wōt ej letok wānōk ñan kōj. Jete ej errā? En ba amen. Kaṃṃoolol. Inaaj kepaak aō wānōk, ejāmin ettoḷọk, im aō menin lọmọọr ejāmin kōttar. Eñin men eo jekar aikuji. Jisōs ekar ḷotak ilo Christmas season eo ṃoktata ilo Bethlehem in Judea. Armej rekar kōttar ri lọmọọr eo, juon eo ej kōtḷọk er jān problem ko aer. Anij ekar jab men eḷap jān kōj. Meñe jekar pād ettoḷọk, ak ejjab oktak ḷōmṇak eo an bwe en ḷōmṇak in lọmọọren kōj im kōjeraaṃṃan kōj. Jete ej errā? En ba amen. Ña ij kwaḷọk eoon e ñan rūkaki Junior im ba kwōlo ke, eoon e ej bar kōnono kake barāinwōt ilo note aō. Ilo bok in Jeremaia 29 jebta im 11 eoon, ke Anij ej ḷōmṇak kōn kōj. Im ḷōmṇak eo an Anij bwe en kōjeraaṃṃan eklejia eo. En kōjeraaṃṃan armej ro, ejjab kōṇaan bwe ren jerata. Jete ej errā? En ba amen. Kiiō ekōṇaan lọmọọren kōj jān ineen kōṃakoko. Armej rej jerata im rej jojoḷāār. Im Anij ekōṇaan lọmọọren kōj. Unin an jeje ñan Jeremaia. Naan ṇe ekar kōnono ñan ro nejin Israel. Ekar kōnono ñan ri Ju ro. Ilo iuṃwin kapit an Jetōb Kwōjarjar ri kanaan Jeremaia ekar kōnono kake ilo 29 jebta 11 eoon. Ej kōnono ñan ri Ju ro. Unin rekar etal ilo jipọkwe ilo iien eo, kiiñ in Babilon ekar itok im kọkkure er. Rekar pād iturin river ko im rekar al iturin river ko ilo Babilon. Kōm kar jijet, kōm ar jar, kōm ar jañ im ememej ḷọk Zaion. Ak Anij ej ba, iar ḷōmṇak wōt in lọmọọren koṃ. Anij ekōṇaan lọmọọren kōj jān problem kein ad. Problem kein ad jej jab maroñe. Ak Anij eo ejjab oktak, ej inne, rainin im indeeo. Ekōṇaan lọmọọren eok jān problem ṇe aṃ. Brother and sister, ekōṇaan lọmọọren eok jān problem ṇe aṃ. Baibōḷ ej kōnono naan kein ilo eoon 13. Kaṃṃoolol Irooj. Anij ejjab oktak. 13 ej ba naan kein. Ej ba, inaaj likūt lọmọọr ilo Zaion ñan Israel aō aiboojoj. Anij ekōṇaan lọmọọren eok. Ejjab kōṇaan bwe kwōn ḷōmṇak ke kwōj juon armej ej jerata ilo mour. Ejjab kōṇaan bwe kwōn likūt ḷōmṇak in ippaṃ bwe kwōj juon ri jerata. Kwōj juon ḷajier eo an im lijier eo an. Anij ej juon Anij eṃweiie im kōjro ri ṃweiie. Jete ej errā en ba amen. Emaroñ ejjeḷọk aṃ ṃani, im emaroñ ejjeḷọk aṃ wa. Ak aenōṃṃan im lañlōñ ilo Jetōb Kwōjarjar epād ilo mour eo aṃ. Kwōj juon ri jeraaṃṃan. Ij bar āliji, kwōj juon ri jeraaṃṃan. Jab kallimjek men ko rej kaju. Juon raan renaaj ṃōdānḷọk im jako, ak kwōn ḷōmṇak kōn men ko rej indeeo im rej aṃ jolōt mour indeeo. Im Anij ej ba inaaj lọmọọren. Anij ekōṇaan lọmọọren eok jān ijeṇe kwōj pād ie. Anij ekōṇaan lọmọọren eok. Im ejjab kōṇaan bwe kwōn likūt eok ke kwe ri jerata. Kwōj jab ri jerata. Anij ej ba, pepe eo aō in bwe in jab kōjerataik koṃ, ak bwe in kōjeraaṃṃan koṃ. Amen ke? Jilkintok Jisōs. Ḷotak jān virgin ilo Christmas season eo ṃoktata, bwe ekar kallimjek ad jojoḷāār, im ear kallimjek ad jerata, im ear kallimjek ad kaiokḷọk mej indeeo, im ear jilkintok Jisōs bwe en lọmọọren kōj. Anij eṃṃan. Anij eṃṃan. Anij ejjab oktak. Anij in jej mour ñan e, ej juon Anij ejjab oktak. Jete ej errā in ba amen? Eṃṃan ko an, inaaj likūt lọmọọr ilo Zaion, Israel aō aiboojoj. Kwaar jeḷā ke kwe juon armej eo elukkuun special ippān Anij. Im ekōṇaan bar bōktok eok. Ilo bok in Luk 19 jebta 10 eoon, Jisōs ej ba naan kein, Nejin armej ear itok bwe en pukot im lọmọọren armej eo ej ba ke e ri jerata. Ej itok bwe en pukot im lọmọọren kōj jān problem ko ad. Ej itok, ekōṇaan kōtḷọk kōj. Ekōṇaan bwe jen meḷeḷe ke ejjab kōṇaan bwe jen kile kōj ke kōj ri jerata. Kwō jab ri jerata. Kwō juon ri jeraaṃṃan. Unin Anij eo kōjro ej mour ñan e, ebuñ peḷọk kōn jeraaṃṃan. Amen ke? Gospel John 10 jebta 10 eoon, ri kọọt ej itok bwe en kọọt, ṃan im kọkkure. Phrase ṇe eo ej laḷ ej ba naan kein, ak ña Jisōs ij itok bwe in lewōj men ko reṃṃan ñan koṃ. Ejjab kōṇaan bwe kwōn likūt ḷōmṇak in ippaṃ kwe ri jerata. Ilo bok in Epesōs 1 jebta 4 im 5 eoon. Ekar pepeik kōj ṃokta jān ḷoñtak ko an laḷ. Ṃokta jān foundation ko an laḷ. Ekar pepeik eok bwe kwōn pād ijin. Im bwe kwōj ḷōmṇak jide bwe kwōn pād ijin, jab. Ekar likūt eok ijin. Jete ej errā in ba amen? Anij ekar pepe kōj, im pepe eo an ejjab kōṇaan bwe jen ḷōmṇak ke kōj ri jerata. Ekōṇaan bwe jen bōk ḷōmṇak in ke kōj ri jeraaṃṃan. Jete ej errā in ba amen? Aolep men ko ṃweien Anij ej ṃweied. Im ekōṇaan bwe jen meḷeḷe kaki. Ekōṇaan bwe jen jeḷā kaki. Kaṃṃoolol Anij kōn rikaki in. Point ko ña ikar kōnono kaki, ña ikar kōnono kaki. Ejjeḷọk oktak jān ta kein ekar kōnono kaki. Kōmro kar ke compare an ro ka? Jab. Ak ijeḷā ke Anij ej kōnono. Jepḷaak ñan ijo kwōj pād ie. Im ḷōmṇak bwe Anij ej ḷōmṇak kake eok. Ejjab kōṇaan bwe en kōjerataik eok. Ekar bōktok lọmọọr ñan kōj. Men eo dein ta eo jej aikuj in kōṃṃane. Jej aikuj itok ñan e im kūr ñan e. Āinwōt an rikaki in ba, council eo aṃ im rūkaki eo aṃ remaroñ likjab jān eok. Ak Anij ke, eban likjab jān eok. Eban likjab jān eok. Ibar āliji, Anij eban likjab jān eok. Iar jino ministry ilo 1999. Diwōjḷọk ilo 1999. Im etal, im jino jerbal ilo 2000. Kōṃṃane jerbal an Irooj im jepḷaaktok, elōñ men reppen rekar waḷọk. Iar etal ñan bunker ko ilik ilo jikin kinto rak ko an ri Japan. Iar joḷọk jān 10 ḷọk ñan 5 awa. Iar ba, Irooj, kwōpād ia? Etke kwaar jilkintok eō? Bōlen ña eo ij bar rọọl im bar pād ilo Bible school eo ilo Rairōk. Im rūkaki ro eḷap, bōlen ejjañin iien. Ña ikar jijet juon iien im roñjake an ri Ṃande ro kwaḷọk. Jejjo wōt armej ña ij share naan in ñan er. Ña ikar jijet im roñjake brother eo aō ekar jino ṇa jeḷā ilowaan jeḷā. Jino ṇa jeḷā, ejeḷā kūta. Iar pād, iar itok jān ijo ña ikar jerbal ie. Im ña ikar pād ilo service eo aer. Message eo jọteen eo ej kar ñan ña. Jenesis 12 jebta 1 ñan 3 eoon. Anij ekar kōnono ñan Joshua. 3 eoon ej ba, ijo lọpiden neeṃ enaaj juri, enaaj aṃ. Ekar ba naan kein, ijo lọpiden neeṃ enaaj juri, enaaj aṃ. Im ear ba naan kein, jabdewōt eo enaaj kọọl eok inaaj kọọle. Im jabdewōt eo enaaj kōjeraaṃṃan eok inaaj kōjeraaṃṃan e. Ilo aō jerbal jān 99 tok ñan kiiō, ijjañin lo an Irooj kariab ta eo ekar ba ñan eō. Ñan kakaduiki, ewōr juon ri Kristian, juon family. Ekar bōk kōmro juon iien ilo state of Hawaii. Ke ekar bōk kōmro, ke kōmro kar kiki ippān juon wiik, ke kōmro itōn diwōjḷọk. Eñin naan eo aō iar ba Anij eban likjab. Im Anij e enaaj kaṃool ta eo ej ba. Im armej in ekar ba, rūkaki, ña lukkuun tōmak ke ālikin aṃ diwōjḷọk jān ilowaan ṃwiin, ña ij tōmak ke Anij enaaj kōjeraaṃṃan family in. Iar ba eñin men eo ej ba ñan eō. Eñin men eo ekar ba jet iiō remootḷọk. Rainin ña ij kōnono, emaroñ in roñjake aō kōnono kiiō, ñe kwō kōṇaan kaṃoole, iban kwaḷọk etan, kwōnaaj itok im ba ñan e. Rainin ej make wōt ilo state of Hawaii nejin ri ṃweiie. Etke? Leḷḷap eo im erro kar ruo rūtto ri ṃweiie. Leḷḷap eo ekar mej. Im ekar kajjitōk ippān armej in, ear ba, kwōṃōṇōṇō ke bwe ña in bōk eok bwe en juon nejū bwe ña wōt im ejjeḷọk nejū. Eṃōj an eṃṃakūt ḷeo ippa jān eō, jān mour in. Ña wōt ña ij make iaō. Ña ij bōk eok bwe en nejū. Bōk waanene im waanene waaṃ. Anij eban likjab jān ta ko ej ba. Ej juon Anij in kalliṃur. Ewōr juon armej ekar itok im kaamijak eō. Ear ba ñan armej ro im rekar itok im jiroñtok eō. Raar ba naan kein, ḷe men ej ba. Kwaḷọk naan in kaamijak. Iar ba, Irooj, kwōban likjab jān kalliṃur ko aṃ ñan eō. Armej in iar jab loe, ekar pād ilo ICU. Emaroñ ba, o, rūkaki, kwaar kọọle ke? Iar jab. Eñin unin aō jab mijak ri kōpel im ri anijnij im ri bubu im ri anij ta. Im jabdewōt men kein ñe Anij eban likjab jān kalliṃur ko an. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Anij ej juon Anij eban oktak. Ña ij jab ba kwōn kōjeraaṃṃan eō, ña ij jab ba kwōn kọkkure eō, ña ij iọkwe eok, I love you very much. Ak eñin men eo Anij ekar ba. Rekar itōn kōrọọl eō jān outer island. Carmen ekar pād ilo Mājro. Rūkaki eo, jemedān superintendent eo ekar ba, jepḷaak im ba ñan Will ke ña ij bōktok e. Koṃro ej etal ñan Rālik. Ejeṃḷọkjeṇ. Ebōjrak. Ejjeḷọk jabdewōt. Ear itok im ba ñan ña. Ke ekar joktok ilo flight eo, iar deḷọñ lowaan ruuṃ eo kōṃro ej pād ie. Iar ba, Irooj, kwaar ba ke ijo lọpiden neeṃ enaaj juri enaaj aṃ. Ke ña ij jar wōt, iar lo juon vision. Im Irooj ekar ba ñan eō ke ijo lọpiden neeṃ enaaj juri enaaj aṃ. Im ña ij lewōj ijin ej aṃ. Im iar ba, Irooj, koṃṃool. Iar diwōjtok, ejab 20 im 30 minit. Iar diwōjtok im ba, Carmen, Irooj ej ba kōjro ej bōk ijin. Im armej ie ñe elo eō, enaaj kōṃṃane pepe eo epen iuṃwin 5 iiō in an pen. Iuṃwin 5 iiō in an aṃ jerọwawa. Ear jab pidodo. Ear jab pidodo. Ear jab pidodo. Armej rekar kōjekdọọn eō. Armej rekar kōnono nana ṇae eō. Armej rekar jipeḷḷọk eō. Armej rekar jab kāpoon e. Anij ekar jab likjab. Kwōj pād ijekein jikin, ejjab jikid eañ. Emaroñ in waḷọk men reppen, emaroñ ejjeḷọk aṃ insurance. Ewōr juon insurance ilo aelōñ in Kiiñ eo an Irooj. Im ikōṇaan rōjañ aolepen eklejia eo an Jisōs Kraist. Lale rūkaki ro aṃ bwe ren insurance. Ñe kwōj insurance, ta eo bwe rūkaki eo aṃ en jab insurance? Kōṃṃan bwe en insurance rūkaki eo aṃ. Kōṃṃan an jeṃḷọk. Amen ke? Amen ke? Ekwe leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Anij ejjab likjab jān kōj. Im Anij in ad ejjab oktak. Kaṃṃoolol Anij. Āliktata ña ij ba naan kein, enaaj bōktok lọmọọr. Enaaj likūt lọmọọr ilo Zion, Israel ej aō aiboojoj. Im ekōṇaan lọmọọren eok kiiō. Etke? Kōnke ej iọkwe eok. Ekōṇaan bwe kwōn itok ñan ippān. Ekōṇaan bwe kwōn lo, kwōn edjoñe im lo jouj an Irooj. Itok ñan ippān Irooj, ej iọkwe eok. Jekdọọn ta. Mama im baba remaroñ eḷḷọk jān eok. Ak Anij eban eḷḷọk jān eok. Anij eban eḷḷọk jān eok, brother im sister. Eban, jekdọọn ia ṇe kwōj pād ie, ilo bed ilo hospital, ilo lowaan prison, Anij eban likjab jān eok. Enaaj bōktok lọmọọr ñan eok. Im ekōṇaan lọmọọren eok. Ekōṇaan kōrḷọk eok jān apañ ṇe kwōj pād ie kiiō. Ekōṇaan lọmọọren eok. Ekōṇaan kōrḷọk, ekōṇaan kaanemkwōj eok. Baj edjoñe ṃōk im kwōnaaj lo jouj an Irooj. Kaṃṃoolol Anij, tikōn Rajen im rūkaki Jenjen, rekar pād ilo pedkat. Pedkat im bwiltoonon im ejjeḷọk men eṇ, ejjeḷọk armej ekar lọmọọren er. Anij ekar bōktok er ñan lọmọọr. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Anij in ad ej juon Anij ejjab oktak. Enaaj lọmọọren kōj. Adam im Iv, meñe rekar pād ettoḷọk ilo jikin kallib Iden, ak Anij ekar bōktok lọmọọr ñan er. Emaroñ in bōkwōj lọmọọr ñan eok. Family eṇ aṃ emaroñ in struggle. Remaroñ in pok ippān doon. Kaṃṃoolol Anij, Anij ekōṇaan lọmọọren eok. Nañinmej eṇ aṃ emaroñ to iuṃwin iiō im bar iiō. Ak kiiō jibboñ in ej iien eo eṃṃantata. Kwōmaroñ in inepata būruōṃ im depressed. Ak kaṃṃoolol Anij, Anij ekōṇaan kaanemkwōj eok jān ḷōmṇak ṇe aṃ. Emaroñ in lōñ men rej joon eok kiiō jibboñ ilo awa in. Ear jab jide bwe kwōn itok. Eṇ bwe kwōn itok ñan Irooj. Ta eo iaikuj in kōṃṃane? Itok, kūr ñan e. Itok im kūr ñan Irooj. Im enaaj jipañ eok. Jete ej errā? Jete ej tōmak Anij ke enaaj kūr ñan e? Anij enaaj men otemjej ñan e kiiō jibboñ in, en ba amen. Ij kajjitōk bwe kwōn itok jān ijeṇe kwōj pād ie kiiō. Kōn tōmak step ṃaantak. Ejjab juon imminene. Ak Anij ekōṇaan kōrḷọk eok jibboñ in rainin. Armej rejjab jeḷā kōn situation ṇe kwōj pād ie. Kōrā eo iturin aebōj an Jekob, Jisōs ekar cross e border eo kōnke ekar lo juon men in aikuj. Armej rein lowaan ṃwiin rejjab jeḷā kōn aikuj ṇe aṃ. Anij ejeḷā kōnke ejjab oktak. Ej juon Anij eo ejeḷā men otemjej. Anij eo an Jedrak, Mijak im Abednego. Anij eo an Abraham, Aisak im Jekob. Anij eo arro rainin ej ba ej lọmọọren kōjro kiiō jibboñ. Kabbokbok ñan Irooj. Ña ij kajjitōk bwe kwōn itok kiiō jibboñ. Itok kiiō. Music department letok juon al. Im ña ij kajjitōk bwe kwōn itok. Ro rekōṇaan ukeḷọk, itok im bōk Jisōs bwe en aṃ ri-lọmọọr. Enaaj lewōj aenōṃṃan ñan būruōṃ. Jekdọọn juon men epen, Anij ejjab oktak. Anij ejjab oktak. Jekdọọn kwōlukkuun ba epen, Anij ejjab oktak. Eban oktak. Emaroñ in lōñ juon men kwōj eddo kake. Ña ij kajjitōk bwe kwōn itok jān ijeṇe kwōj pād ie. Jab mijak, jab kōttar an juon itok. Jouj im itok kiiō. Rūkaki rein renaaj jar ippaṃ ilo jibboñ in rainin. Bōlen kwaar bar itok ilo jabdewōt eo kiiō, ejjañin wōr uwaak. Ewōr uwaak ippān Anij. Amen ke? Ñe jikin ko jet reban lewōj uwaak ñan eok. Mordekai ekar ba ñan Esta, ñe kwōban jipañ, lañ enaaj jipañ. Ñe ña iban jipañ eok, lañ enaaj jipañ eok. Kiiō jibboñ ña ij kajjitōk bwe kwōn itok. Etok juon al. Im ña ij kajjitōk bwe kwōn itok kiiō. Juon iien eṃṃan. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj ilo jibboñ in rainin. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Hallelujah. Music department, letok juon al. Ña ij kajjitōk bwe kwōn jutak kiiō im kwōn itok ilo jibboñ in ilo etan Jisōs. Jouj im itok. Anij ej iọkwe eok im ej kakōl eok. Ewōr ke nañinmej? Jouj im itok. Joñoul ta. Jouj im itok. Etok juon al. Im jen ej al. Irooj, kwōjeḷā armej rein aṃ. Ij jar kōn er bwe kwōn men otemjej kiiō ñan er ilo etan Jisōs. Jouj im itok. Jen jutak ippān doon. Jen jutak ippān doon. Im jouj im itok. Eḷaññe ewōr juon ekōṇaan ukeḷọk, eḷaññe ewōr juon ekōṇaan kaājmour, eḷaññe ewōr juon ekōṇaan bwe en jar kōn aikuj eo an ñan jab meḷeḷe kake, jouj im itok. Anij eṃṃan. Jouj im itok. Anij eṃṃan. Irooj, koṃṃool. Kwōn men otemjej. Ña ij kōttar eok ilo jibboñ in. Etok juon al. Im jen ej joḷọk jilkinḷọk. Jar ippān armej rein ewōr aer aikuj ilo jibboñ in rainin. Rūkaki rein, ri-Kūrjin rein, ri-tōmak rein, renaaj jar. Irooj, koṃ